ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ ꓥ꓿ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓽ ꓛꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓟ ꓢ ꓟ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓽ ꓛꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ꓾ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓥ꓾ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓢꓰꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷ꓿ ꓮꓽ ꓡ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓸ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓗꓷꓳ ꓥ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ꓾ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ꓾ ꓟꓬꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓘꓰꓻ ꓟ ꓔꓲ ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓒꓲꓼ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓽ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓻ ꓢ ꓞꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓖ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪˍ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴˍ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴˍ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟꓸ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓬꓯꓼ ꓐꓷˍ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟꓸ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ꓾ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓱꓹ ꓢꓴˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓷꓼ ꓢꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓷꓼ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ꓾ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓝꓴꓲ ꓡꓰ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓡꓰ ꓙꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓽˍ ꓟˍ ꓟꓲ꓾ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓠꓴ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲꓽ ꓖꓴꓽ ꓗꓪ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓴ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦꓬꓼ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓵꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓓꓴ꓿ ꓮ-ꓩ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷˍ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓣꓳꓽ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓵꓸ ꓗꓷꓳ꓾ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ꓾ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓾ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓔ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓒꓬꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓥ꓾ ꓒꓴ ꓒꓯꓹ ꓥ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓴ ꓘꓴ ꓥ ꓒꓴ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓻ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓓꓴ꓿ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓻ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓑꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓵꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓓꓴ꓿ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓟ ꓑꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓔꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓖꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓼ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓾ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓾ ꓟꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓑꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓣꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓣꓳ꓿ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓴꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓦ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ꓾ ꓣꓳ ꓦˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓰꓽ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓰꓽ꓾ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓔ ꓢꓰꓽ꓾ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓝꓲ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓶˍ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓴꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓕꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓔ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓰꓽ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ꓿ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓵꓻ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓰꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫ ꓔ ꓖꓶˍ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫ ꓔ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓚꓰˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓔ ꓣꓳ꓾ ꓗꓷ ꓔ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ꓾ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲˍ꓾ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓵꓸ ꓗꓷꓳ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓵꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓸ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓔ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫ ꓔ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓻˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ꓿ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ꓿ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓓꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ꓾ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓻ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓧꓹ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓗꓷˍ ꓥ꓿ ꓦꓻ ꓕꓲ ꓖ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓦꓻ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓵ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓣꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟ꓾ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵꓽ ꓢꓲ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓕꓱ ꓟꓵꓽ ꓧꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓽ ꓖꓴꓽ ꓟꓵꓽ ꓪꓽ ꓜꓴꓻ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓪ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓪ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓬ ꓙꓳ꓿ ꓳ ꓡꓶꓻ ꓤ ꓡꓶꓻ ꓠꓬꓲ꓾ ꓳ ꓙꓬ ꓤ ꓙꓬ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓯꓼ ꓖꓪꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓙꓳ꓿ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓙꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓒꓬꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ꓾ ꓡꓳꓸ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ꓾ ꓗꓷ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓕꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓳ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓦ ꓗꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓔꓬ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓳ꓿ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓝꓲ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓩꓴ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓶ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ ꓓꓴ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓡꓯ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓷˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓓꓻꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓛꓰꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓝꓯꓼ ꓡꓯꓼˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓯꓼ ꓡꓯꓼˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓶꓸˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱꓻ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓱꓸ ꓦ ꓗꓷꓳ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓠꓴ꓿ ꓗꓷ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓱꓸ ꓦ ꓗꓷˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓔ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽˍ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲꓹ ꓐꓵ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓛꓳ꓾ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓣꓴ ꓔ꓿ ꓟꓶꓼ ꓘꓶ ꓝꓲꓸ ꓑꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ꓾ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ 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 ꓠꓬ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓯꓸ ꓠꓬ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓻ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓬꓲꓹ ꓐꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓖꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓻ ꓠꓬ ꓬꓲꓹ ꓐꓵ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓕꓯ ꓖꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓖꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓖꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓢꓳ ꓒꓽ ꓖꓪꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓖꓪꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓖꓬ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓦ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓢ-ꓓꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ꓿ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓗꓶꓸˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓶꓸˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓠꓲꓹ ꓛꓰꓽˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ꓾ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ꓾ ꓔꓱꓹ ꓘꓶꓽˍ ꓡꓰꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ꓾ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓬꓴ-ꓔ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓙꓳ꓿ ꓐꓶꓻ ꓒ ꓐꓶꓻ ꓒˍ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ꓾ ꓚꓳ ꓑꓸˍ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓒꓯꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓽ ꓢꓲ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓽ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓐꓱ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓴ꓿ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓥ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ꓾ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓠꓲꓹ꓾ ꓙꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓙꓳ꓾ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓙꓳ꓾ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓙꓳ꓾ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ꓾ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ꓾ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ꓾ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓾ ꓐꓱꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓙꓽ ꓗꓳˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓴ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓽ ꓣꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓜꓲꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓛꓴꓽ ꓕꓽ ꓝꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓾ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓣꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓲꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ꓾ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓥ꓿ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓧꓶꓹ ꓚ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠꓴ꓾ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ꓾ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓿ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓰꓽ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓢ ꓙꓳ ꓢ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓽ ꓒꓬꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓢ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽˍ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓥ꓾ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓳ꓾ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓻˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓘꓪ ꓓꓻ ꓢꓲꓽ ꓟꓴˍ ꓟ ꓠꓻˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓫꓸ꓾ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓢꓲ ꓒꓽˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓬꓹ ꓫꓸ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓕꓲ ꓠꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ꓾ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓣꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓱ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓴ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓜꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ꓿ ꓐꓯ ꓚꓬꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓠꓴ ꓙꓬ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓪꓴꓻ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓴ꓿ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓥ꓾ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓟ ꓥꓪ꓾ ꓠꓴ ꓟꓵ ꓥꓪ ꓖꓪꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓱꓽˍ ꓥ꓾ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓴ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓯꓸ ꓟꓶˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢ ꓙꓳ ꓢ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓐꓲ ꓓꓯꓹ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓐꓯˍ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓓꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ꓾ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪˍ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓓꓴ꓿ ꓦ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓣꓱ-ꓓꓲ-ꓬꓴ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓶ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓲ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓟꓬꓱ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓬꓱ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓔꓯ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓯ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿